Ассаламу алейкум, ямагат. Шуькир Аллага, альхамдулиллях, фонд Казыят официально ашылган. Сога коьре айткым келеди бираз соьз. Биз бурын да, Казыяттынъ фонды ашылмай турып та, Казыят пан катнасып турдык Москвада. Олардынъ байрамларына барып, авызашарларына барып, шатёр Рамаданда. Буьгуьн де, шуькир Аллага, олар официально ашылып тур. Сога коьре ол не уьшин ашылган? Неге десенъ, бизде аьли имамларымыз ясуьйкенлер, олардынъ орнына орынбасарлар керек. Сога оларга коьмек керек, окытпага керек, окувга йибермеге керек. Сога коьре биз буьгуьн де баьрине де айткымыз келеди: буьгуьн де официально фонд Казыят ашылган, сога кол коьмек этпеге, иншалла, биз керекпиз. Альхамдулиллях, ямагат. Казыят атлы фондты эртеден бертли таныйман, ямагат. Эртеден бертли катнасамыз ол фонд пан. Шуькир Аллахка, коьремен, билемен, ямагат, фондтынъ этетаган ийги куллыкларын. Иншаллах, кайгадыр ногай мусылманларга ярдам этетаган, кайгадыр межигитлерге ярдам этетаган, иншаллах, сондай затларды юргистедилер олар. Аллахтан кайтсын, я Аллах, сен. Алла Таала уьйкен савап язсын. Бек уьйкен куллык этедилер. Алла Тааладан тилеймен, соларга уьйкен ийгилик пен, уьйкен савап пан кайтарсын, я Аллах, сен. Аллах разы болсын, бизге де уьйкен ярдам эттилер, ямагат. Уьйкен муьсиревимди, уьйкен разылыгымды билдиргим келеди Казыят атлы фондка. Я Аллах, сен. Алла Таала, арув куллык юргистедилер, савап куллык. Иншаллах, Алла Таала куллыкларын енъиллетсин. Биз де колымыздан келгенше ол фондка уьйкен ярдам этпеге керекпиз, ямагат. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи таала ва баракатух. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи таала ва баракатуху. Аявлы, оьрметли дин кардашлар! Мен Найманов Умар, Червлёные Буруны авылдынъ имамы. Шу авылда межигит салынып ятыр, сога халк пынан косылып, уьйкен межигит салып ятырмыз. Сога ногай Казыяттынъ да бек яхшы коьмеги тийди. Куры бизим межигитке тувыл, ногай Казыяттынъ фондтынъ коьп межигитлерге де коьмеги тийди. Сога коьре де бек шу ногай фонд Казыятка бек Алла разылыгын билдиргим келеди шоларга. Бек Алла разы болсын, Аллаху Таала олардынъ баьрисин де оьмирин арттырсын, ден савлык берсин баьрине, иман берсин баьрисине де. Фонд Казыят аьр дайым ногайларды шакырады, балаларынъызды дин бойынша окымага йиберинъиз деп. Оькинишке айткандай, коьп окувшыларымыз йок буьгуьнге. Казыяттынъ коьмеги мен биз Куьнбатар авылдынъ яслары мен Москвада медреседе окып битирип, Куьнбатар авылдынъ межигитинде куллык этемиз. Имам Мурат акайга намазларды озгармага коьмек этемиз эм балаларды Куранга уьйретемиз. Фонд Казыят пан коьптен берли катнаймыз. Онынъ коьмеги мен Рамазан айында, Курбан байрамда ногай авылларда осал яшайтаган аьдемлерге этлер эм вак-туьеклер пайланысады. Межигиттинъ куллыкларына да бек коьп катысады. Ногайлар Казыят пан косылып ишлесе, халкымызга дин яктан бек арув болар деп ойлайман. Неге десе, дин яктан этилеек затлар бек коьп, имамларымыз эм окувшыларымыз етпейди. Танъла авылларымызда имамлар ким болаяк?